فستوس سه روز بو کی فلیکسٚ جانشین بوبوسته‌بو، جٚه شهرٚ قیصریه بوشو اورشلیم. پیله کاهینأن و قومٚ پیله‌دأنٚ آدمأن بموییدی اونی ورجه. خوشأنٚ اتهامأتَ بر ضدٚ پولس بوگفتیدی و پافشاری بوکودیدی کی امی سر منت بنه و پولسَ بأور اورشلیم. چونکی نقشه بکشه‌بید اونَ رأ میأن بوکوشید. ولی فستوس وأگردسته بوگفته: پولس قیصریه زندانٚ میأن ایسه و منم خوأیم بشم اویه. جٚه شیمی میأن کسأنی کی صلاحیت دأریدی تأنیدی امی امرأ بأیید اویه کی اگه اون گوناهکار ببه اونٚ جا شکایت بوکونید. فستوس بعدٚ 8 تا 10 روزی کی اورشلیمٚ میأن ایسه‌بو، رأ دکفه شه قیصریه طرف و فردأیٚ او روز تختٚ قضاوتٚ سر نیشینه و فرمان دهه پولسَ بأورید. هطو کی پولس بمو بدرون، یهودیأنی کی جٚه اورشلیم بمو بید، بموییدی اونٚ دور بیسه‌ییدی. ایتأ عالمه شکایاتٚ سنگین بر ضدٚ اون بوگفتیدی، ولی نتأنستیدی اوشأنَ ثابت بوکونید. پولس تومامییٚ اتهاماتی کی انَ بزه بید رد کوده و بوگفته: من هیچ تقصیری نأرم. شریعتٚ یهودی امرأ مخالف نییم. به معبد یا قیصر هیچ بی‌احترامی یا خطایی نوکودم. ولی فستوس کی خوأستی یهودیأنٚ سر منت بنه، پولسَ بوگفته: خوأیی بیشیم اورشلیم کی اویه می ورجه محاکمه بیبی؟ پولس جواب بده: شومأن کی قیصرٚ نماینده ایسیدی و منم کی قیصرٚ تختٚ قضاوتٚ جلو به پا ایسم، هو جایی ایسه کی وأ محاکمه ببم. شومأن خودتأن می جا بهتر دأنیدی کی من به ضدٚ یهودیأن هیچ گوناهی نوکودم. هسه اگه گوناهی بوکودم کی می حق مردن ببه، مردنٚ جا تأسی نأرم. ولی اگه افترایی کی اشأن مرَ زنیدی نتأنید ثابت بوکونید، پس هیچ کس ده نتأنه مرَ اوشأنٚ دس فده کی مرَ بوکوشید. مرَ وأ اوسه کونید روم تا قیصرٚ جا دادخوأیی بوکونم. فستوس خو مشاورأنٚ امرأ مشورت بوکوده، پولسَ بوگفته: پس هطو کی تو بوگفتی، خوأیی جٚه قیصر تقاضایٚ عیدالت بوکونی. ترَ اوسه کونم قیصرٚ ورجه. چند روزی بوگوذشته‌بو کی آگریپاس پادشاه کی رومٚ حکومتٚ دس نیشأنده‌بو، خو خاخورزه مرأ کی برنیکی نام دأشتی، خوشامدگویی وسی بموییدی قیصریه فستوسٚ ورجه. روزأنٚ زیادی کی پادشاه و فستوس با هم ایسه‌بید، فستوس جریأنٚ زندانی بوستنٚ پولسَ به میأن فأکشه. وأگردسته پادشاه بوگفته: ایتأ زندانی دأریم کی فلیکس اونٚ محاکمه‌یَ مرَ واگذار بوکوده. وختی کی اورشلیمٚ میأن بوشو بوم، پیله کاهینأن و مشایخٚ یهود می ورجه بموییدی و جٚه پولسٚ زندانی شکایت بوکودیدی و بخوأستیدی کی من اونَ مجازات بوکونم. منم وأگردستم اوشأنَ بوگفتم: بهتره کی بدأنید رومٚ قانونٚ میأن هیچ کس بدونٚ محاکمه مجازات نیبه. اول اوشأنَ مهلت فدیدی تا کی بتأنید جٚه خودشأن دفاع بوکونید. وختی پولسٚ شاکیأن همه‌تأن بموییدی ایه، فردا روزٚ ره فوراً تختٚ داوری سر بینیشتم و فرمأن بدم اونَ بأورید. وختی شاکیأن ویریشتیدی و علیه اون گب بزه‌ییدی، برخلافٚ می تصور هیچ گوناهی در اون نیدم، چون برخلافٚ امی قانون کاری نوکوده. من بفهمستم کی اوشأنٚ دعوا مربوط به خوشأنٚ دین و مذهب ایسه و اشأنٚ گبأن جٚه عیسی نامی ایسه کی بمرده بو، ولی پولس ادعا کودی کی زنده ایسه. جٚه خاطر کی رسیدگی اوشأنٚ رسم و دین و مذهب وارد نوبوم، بهتر بیدم کی اونَ اوسه کونم اورشلیم و اویه محاکمه ببه. پس پولسَ وورسم: تی دیل خوأیه کی بیشی اورشلیم محاکمه بیبی؟ پولس جٚه قیصر دادخوأیی بوکوده، منم فرمأن بدم کی اونَ هویه بدأرید کی من اونَ قیصرٚ ورجه اوسه کونم. آگریپاس فستوسَ بوگفته: خیلی می دیل خوأیه کی اونی گبأنَ بیشنوم. تا بدأنم پولس چی دأره کی بگه. فستوس وأگردسته بوگفته: فردا حتماً انٚ گبأنَ ایشتأوی. فردأیٚ او روز آگریپاس خو خواخور برنیکی امرأ زرق و برق و جلال و جبروتٚ مرأ بموییدی و نظامی فرمانده‌یأن و شهرٚ سرشناسٚ آدمأنٚ امرأ بوشوییدی دادگاه تالارٚ میأن. فستوس فرمان بده تا پولسَ بأورید. وختی کی پولسَ بأوردیدی، فستوس وأگردسته بوگفته: ای آگریپاسٚ پادشا و ای جماعتی کی الأن ا مکانٚ میأن جمع بوستیدی، ا شخصَ کی دینیدی، تومامٚ یهودیأنٚ قیصریه و اورشلیم می جا بخوأستیدی کی اونَ دستورٚ قتل صادر بوکونم. من بفهمستم کی اون کاری نوکوده کی محکوم به مرگ ببه، ولی چونکی قیصرٚ جا دادخوأیی بوکوده، موافقت بوکودم کی اونَ اوسه کونم روم. جٚه اتهامی کی اونَ بزه‌ییدی، هیچ مدرکی نأشتیم کی قیصرٚ ره بینیویسم. هنٚ وستی اونَ بأوردم شیمی حضور، مخصوصاً ای آگریپاسٚ پادشا کی قضاوت بوکونید تا بتأنم ایچی قیصرٚ ره بینیویسم و اوسه کونم. عاقلأنه نییه امأن زندانیی کی هیچ مدرکی کی ثابت بوکونه گوناهی مرتکب بوبوسته روانه کونیم بشه قیصرٚ ورجه.